Insung Maicham, December tarik 13. A thupi: Jesu min leh a hina. Pathian sialaw nasêmtu. Mathai bung 12, chang 17 leh 18. Jawlnei Isai in, En tiam un, ka nasêmtu ka têl chuam, ka lungsiat leh a chung ah ka kipâkna ma ma, ama chung ah chun ka thagau koi ing ka tin, ama chu Gentile-te kiang in ka vaihawmna thu chu puang in a, ti a gen kha a guitun theina dingin. Thuthunglui ah chun puitu lopi leh lal lopite, jawlneite, vaihawmtute leh Pathian â ding ah nasêmtu lopite chu Pathian sialaw ti ahi sek ua, dinmun doi um tak ahi. Jesu hi le Pathian sialaw hi um tak in a um ahi. Lal Jesu'n a nasep til ah pat in Pathian sialaw ahina a tâklang a, a hung sulang to zel a. Ahina diktak sialaw nunchan chu ama ah kibel in a tawp tiang in a thuak mualsua vek hi. Pathian in a têl gual zel in, a têltu Pathian doidan chu a subukim vek a, Pathian thu a nêl ngai pua. Zia sialaw ginum Jesu chun tu thi tiang in a thuak a, sialaw chu ama doidan ah hing thei ahi pua, a neitu a Pu doidan ah um zaw sek hi. Zia gual zel chun Lal Jesu'n le a sialaw ahina nasep chu a sêm bukim ahi. Eimau le Lal Jesu zuitu i hi ziak un ama entontu dingte i hiu a, Pathian sialaw hina dinmun i lutna tiang uh le a um hi. Lal Jesu gual in Pathian doi gual ah thamuang tak ah um chu i bawl ding dawl ahi. I chung ah Pathian vaihawm dan leh ama'n ei doidan gual zel ah a um mai chu ei uh â ding ah thil pha pen ahi. Kumtuang hinna i nei theina ding ua i bawl makmo ahi.